ལྷན་རྒྱས་ཚོ་ཚང་མ་ལོ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཡས་དང་ཆབས་ཅིག་ཨ་ནི་དེ་རིང་གོ་སྐབས་འདི་ཟིན་ནས་ངས་ལྷན་རྒྱས་ཚོ་ག་འགྲེལ་བཤད་རྒྱག་དགོས་བསམ་སོང་ན། ཨ་ནི་ལག་ཐོག་ཁ་པར་ནང་ལོགས་ཨེན་ཌོ་རོཌ་ཡོད་ར། ཨེན་ཌོ་རོཌ་ནང་ལོགས་ལ་ཨ་ནི་བོད་ཡིག་ཀི་བོར་ཌི་འདི་ག་འདྲས་ཨེཌ་བྱེད་དགོས་ཡོད་མེད་ཅིག་ར། དེ་རིང་ཁ་སང་མང་ཆེ་ཨ་ནི་ཨེན་ཌོ་རོཌ་ནང་ལོགས་ལ་བོད་ཡིག་ཀི་བོར་ཌི་འདི་རྙེད་ནས་འདི་རེད། pre-installed་རེད། ཨ་ནི་བྱས་ཙང་ང་ཚོ་ག་རེ་བྱེད་དགོས་ལབ་ན། by default་འདི་བོད་ཡིག་ཀི་བོར་ཌི་འདི་སེ་ལེག་བྱས་ཡོད་མ་རེད། by default་འདི་ཨིང་ལིཤ་ཡིན་རོ། བྱས་ཙང་ད་ངེད་ཀྱིས་ལྷན་རྒྱས་ཚོ་ལ་ཨེག་ཛམ་པལ་ཞིག་སྟོན་དགོས་རོ། འདི་ན་ཚོ་ད་ངས་དེ་ཊའིབ་ཅིག་བྱེད་དགོས་རོ། དེ་ཨིང་ལིཤ་ནང་རེད་དོ། དང་པོ་རོ། ཨིང་ལིཤ་ནང་རེད་དུས་ད། འདི་ག་ལ་ད་བོད་ཡིག་ཊའིབ་བྱས་ན་ནམ་རྒྱུན་ཡིན་ན་ང་ཚོ་དེ་ཀི་བོར་སི་པེ་སི་བར་དེ་གནོན་གྱི་ཡོད། དེ་ཨིང་ལིཤ་གཅིག་པོ་ཐོན་གྱི་འདུག་ད་འདི་སྒང་ལ་བོད་ཡིག་འདི་ནང་ཀི་བོར་ནང་ལོགས་ལ་ཨིན་སི་ཊོལ་ཡོད་རེད་རོ། ད་བོད་ཡིག་འདི་ཀི་བོར་ནང་ལོགས་ལིསྚ་ནང་ལོགས་ཨེཌ་བྱེད་དགོས། ཨ་ནི་ཀི་བོར་ལིསྚ་ནང་ལོགས་ཨེཌ་འདི་ག་འདྲས་བྱེད་དགོས་ལབ་ན་རོ། ཨ་ནི་ག་ལབ་དགོས་རེད། མེ་སེཇ་ཊའིབ་བྱེད་ས་ལ་མནན་ད་ར་ཀི་བོར་མར་ཐོན་སླེབས་འདུག་ཀི་བོར་མར་ཐོན་པ་དང་འདི་སི་པེ་སི་བར་ཞིག་འདུག་འོ་དེ་ལ་མནན་དེ་རེད། ཨ་ནི་དེ་ནས་ལེང་གུ་ཨེཇ་སེ་ཊིང་བར་འདུག་ལེང་གུ་ཨེཇ་སེ་ཊིང་ནང་འགྲོ། ཨ་ནི་ཁ་ཕྱེ་རེད་དེ། དཔེར་ན་བཤད་ན་དེ་བོད་ཡིག་དེ་དགོས་ཡོད་ན་བོད་ཡིག་དེ་ཨེཌ་བྱས་སོང་། དེའི་སྒང་ལ་ད་ཧིན་དི་དགོས་ཡོད་ན་ཨ་ནི་ཧིན་དི་ཨེཌ་བྱས། ཧིན་དི་ག་འདྲས་དགོས། དེ་ ཨོ་ཁེ། ཨ་འདི་ཧིན་དི་ཡང་སླེབས་སོང་ད། ཧིན་དི་ཀི་བོར་སླེབས་སོང་། ད་བེག་འགྲོ་ར། དེ་ཊའིབ་བྱས་དེ་ཧིན་དི་སླེབས་སོང་། ཧིན་དི་མ་དགོས་ན་དེ་ནས་ཕར་ཚུར་ཤིབ་བྱས་ཨིང་ལིཤ། བོད་ཡིག་བོ་ཀ་ར་ཏ། ཏྲ། ཤ་གི་གུ་ཤི་ས་ཤི། བོ་ད་འགྲེང་བུ་དེ། ལ་འགྲེང་བུ་ལེ་ག་ས་ལེགས། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། བྱས་ཙང་ཨ་ནི་འདི་བརྙན་ཐུང་ཐུང་ཐུང་ཅིག་ནི་ལྷན་རྒྱས་ཚོ་ཨ་ནི་ད་ལྟ་ཨེན་ཌོ་རོཌ་ཡོད་ར། ཨེན་ཌོ་རོཌ་ཕོན་ནང་ལ་ཨ་ནི་འོ་དེ་ཡིན་ནི་བོད་ཡིག་ཀི་བོར་དེ་ག་འདྲས་ཨིན་སི་ཊོལ་བྱེད་ཨེཌ་བྱེད་དགོས་ཡོད་མེད་ཅིག་ར། འོ་དེ་ཨ་ནི་འགྲེལ་བཤད་ཞིག་རྒྱག་དགོས་བསམ་སོང་། ཨ་ནི་གལ་སྲིད་བརྙན་ཐུང་དེ་ཕན་ཐོགས་ཡོད་ན་ཨ་ནི་ལའིཀ་དང་ཤེར་བྱེད་རོགས་གྱིས། འོ་ལགས་སོ།